Ampin silat itah Dayak tuh. Terkenal. Tapi jatun tau maju, jatun pengantin maju tuh, jadi manggetu pantan tuh. Pantan tali tuh. Duan duit kau helu. Iya. Ya, ketun bangga ya, silat itah Dayak. Terkenal bara luhur itah huran. Iya, lanjut. Ela nisa, Ken, nyamah lepah ke, Bim. Nyamah lepah. Ela, Ken, nisa. Naik, ya. Lah, ya pada beritu kali. Oke, itu. Iya. Due nyamah lepah. Ayo kita ambil HP saya bentengi. Terpanas. Ya, sila jadi lepah, hindai sila tuh ya. Lanjut. Nisa ije ndai. Oke. Ya, lepah jadi. Maju. Belum ada tuh bagian tuh. Nah, lepah itu. Lepah ndai jadi. Terakhir ni, dengan abang ni. Indah datang ni. Lepah pijurus ya, Bun. Iya. Ya, kemana? Ujung-ujung. Nah, yang datang deh. Iya, nah, dah lepah ni. Potong due helu, potong due helu. Ya, jaga ya potong, jaga ya potong, jaga helu ya potong. Ya. Nggetu tali kau. Yo. Duan duit kau helu, Ken. Duan duit kau helu. Baik. Ya, anu ambil aku. Mau duan duit kau helu. Ya. Mau aja langsung ya ambil aku. Di metro ambil langsung aja apa tuh. Yo. Tekan, Bang. Sama 100 sampai main duit kau. Ya. Ya, kali ini itah mah haru tamat tuh, itah lepah tuh. Ela kau gentar, Ken, ampi gaya ai je para tuh itu. Yo. Hai. Iya. Jaga, Ken, jaga helu. Helu itu sambil gantau. Iya. Hai, ya. Hai. 100.000 kena pending. Dia sampai pukulan. Iya, pukulan.